ꓮ ꓟꓶ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓟꓴ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷˍ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷˍ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷˍ ꓟ ꓐꓱꓻ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓟꓴ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓟꓴ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓦ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓐꓶꓽ ꓶ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓓꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓐꓶꓽ ꓶ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓐꓶꓽ ꓶ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓶꓽ ꓐꓶꓽ ꓶ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓚꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱꓻ ꓶ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓳꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓐꓱꓻ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓶ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓱꓻ ꓶ ꓕꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓴ꓿ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓶ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ꓾ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ꓾ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓦꓳ ꓟꓴ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓦ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓴ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓟꓴ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳꓼ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓴ꓿ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓔꓯꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓱ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓑꓯꓸ ꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓛꓲ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓓꓻ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓦ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓑꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓛꓳꓽ ꓚ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓚ ꓕꓲ ꓚ ꓫꓬꓹ ꓫꓬꓹ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓯꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓞꓳꓹ ꓗꓷ ꓡ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓞꓳꓹ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓪ꓾ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓞꓳꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓶˍ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓔ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓞꓳꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓞꓳꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓔꓶꓸˍ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓶꓸˍ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓥꓪꓽ ꓟꓯꓸ ꓒꓴꓽ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓠꓯꓹ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓑꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓕꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓴꓽ ꓔꓶꓸˍ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪꓽ ꓟꓯꓸ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥꓳ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ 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 ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓦ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓟꓴ꓾ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓑꓯꓸ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓐꓬꓱꓼ꓾ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓬꓱꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔ꓾ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓑꓯꓸ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿